हाँ अम्मा, हाँ, हाँ, हाँ अम्मा, हाँ। सोई है अम्मा, सोई है। अरे अम्मा, अब्बे उठबै अब्बे, हमार जेठनिया सोई बा, हमहू सोई है, दोनों जनी सोई है। अबहिन नाय उठी है। अरे बड़कौ जनी उठी हैं, बड़कौ जनी का जनी उठी हैं कि सोवत हैं, हम जानत है, बड़कौ जनी उठी जात हैं सुबेरे। अब्बे उठबै अब्बे। का रे दखिनाही, सोवत की बेरा फोन फाटा लइके बतियाए शुरू कई दे। एक घंटा ना निधरक से सोवे देत, एक घंटा। हाँ अम्मा, और बतावा? अरे घर के हाल चाल बतावा, हमार हाल छोड़ा। हाँ, हाँ, अब्बे उठब अब्बे, जब उठिहैं त हमहू उठब, का हम अकेले उठ जाई? ना उठब अकेले, जब उठिहैं त उठब साथे साथे। अरे बूढ़ा अकेले हम्मे थोड़ी मानत हैं कि हम्मे कुल दई देती हैं, जौन देत लेती हैं तौन सबका देत लेती हैं, सबके ताई लावत करती हैं, त हमहू ना उठ के करब। बहुत करे अम्मा, बहुत, पहिले बहुत सुबेरे उठत रहे, अब ना उठत बैठित। ए का दखिनैया के भतार काटे क्या? का जनी का भय रहत है, दिन में हमार बुराई बतियात रहत है, दिन में जहाँ पाए वहीं। बुराई बतियात में बतियाए, हम्मे ना टेंशन बा, लेकिन जहाँ सोई जागी रहा वहीं आए के लेट के भुसुर भुसुर करत रहे। चार चार खटिया बिछी बे और दूसरे खटिया पर ना सोए पावत रही भतार काटो, ये हमरे खटिया पावत हैं सोवे जागे क्या? हाँ, हाँ, अम्मा, हाँ। हाँ, अम्मा, रखा। अबहिन उठब, उठब ना अबहिन, हम सोइब। और रखा, हाँ। ए ना, औंघइये ना आवत बे, लेटे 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 करिहाँव टेढ़ होई जात बे। ए भतार काटो दखिना हो, चार चार खटिया बा, तो और दूसरे खटिया पर नाई सोए पाऊ है। जहाँ सोइत हुई तोका सोवे के रहत है, आके बड़र बड़र लगाए हो, कहूँ फोन लइके, कहूँ वैसे। जब तोका नाई सोवे जागे के, दूसरे खटिया पे सोवा। जहाँ होए वहीं हमार बुराई बतियाबू, अब आके सोइबू हमरे लगे। अहे जिज्जी, ज्यादा टेढ़े मेढ़े केहू ना जानू, तोका सोवे के होए सोवा, और जागे के होए जागा, हम तोसे नाई बोलत ही, अपने मुँहे बोलत हई। जब हमरे औंघाई लागे त सोइब, ना लागे ना सोइब, और हमसे ना ज्यादा टेढ़े मेढ़े केहू, हम तोहरे मुँह से ना बोलत हई। कहो बहिनी, दोनों जने के औंघैया टूटे कि दिना भर सोइबे करबिया? ए तो लोग का पता चलत बाटे कि केतना दिन चढ़ गया? वह देख लिया, 7:30 होत बा। का जनी कै बजे ले दोनों जनी सोवत ही। उठा जल्दी उठा, उठा दोनों जनी पट्ट से ना। आदमी उठ के अपन काम धाम करत है, नहात धोवत है, तो दोनों जनी सोवत रहत ही। उठत है जिज्जी, उठत है। रतिया भर सोवे के नाय पाए जिज्जी। का जनी कहाँ से ई दखिनहवा आइके हमरे लगे सोई गई हैं। ई पसर गया थी जहाँ सोई रही थे। अब बड़र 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 रतिया भी लगाए रहत है। अक्को दाई जिज्जी इनके मुँह बंद नाय बा, राती भी बड़ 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 बड़, कहूँ फोन करत हैं, कहूँ अपने बतियात हैं, लेकिन इनके मुँह बंद नाय बा। अच्छा उठा बहिनी उठा, बिहान से दोनों जनी अलगे अलगे सोउ, एक लगे न सोवा करा। ए जिज्जी, जहाँ सोइहैं वहीं सोई, हम अपने मुँहे बड़बड़ाईथे दूसरे के ना, इनसे तो हम अक्को दाई बड़बड़ाबे नाय किहे, का करे नाय सोवत हैं। अच्छा उठा बहिनी उठा, जल्दी नहाए वहाए के आवत जा। ए छोटका, तू जा पहिले नहाई ले, और हम जात ही देखी जिज्जी का करत ही, उनके साथ कुछ हाथ बटाई लेई। हाँ ठीक बा जिज्जी, और चाहे जा तुहिन पहिले नहाई ले, हमहीं जाई हथवा बटाई लेई। नाहीं नाहीं, तू जा पहिले नहा। ए जी, बुलाओ अपने घर वाले का। ऐसे खड़ी रहबे का? जब से आए है ऐसे खड़ी कराए है। केका बुलाई, ऊ का हमरे चाची खड़ी हैं। आई जाओ दुलहिन, बड़े जल्दी दोनों जने आई गया, ना तुहिन एक्को आखर बताओ और ना झिनकुए बताएन कि हम आवत है। हे जिज्जी, जिज्जी, हे बड़की जिज्जी। हाँ रे दखिनैया, का है? अरे जिज्जी, अरे का बताई, जल्दी से अइबू तब बताई कि ऐसे वो देख दुलहिनियो आई गइन और झिनकुओ बाबू आई गए। आई गया बेटवा दोनों जने। अई एक आखर फोन कई के नाय बतावत गया है, बताए होत है कौनो नीक चीज बनाइ दिहे होइत, मीठा बनाइ दिहे होइत। अई तोहे लोग इतना दूरे से आवत है बेटवा। नाहीं अम्मा, कहाँ दूरे से आवत है, उहाँ से भी आए होइगे 10 दिन, नैहरे में रहे है। कहो झिनकू, काउ कहत हैं दुलहिन? हाँ अम्मा, हाँ, 10 दिन आए होइगे, ये नैहरे में रही हैं। हम चला गए रहे 2 दिन अपने दोस्त किहाँ, थोड़ी सामान उनका लइके आए रहे हैं, कहे जाई देहे आई। तो 2 दिन गए अपने दुइ दोस्त किहाँ घूमे, आए 2 दिन ससुरारी रहे। तो आज सुबेरे सुबेरे हम कहे चला, देर होत बे आयब। चला चला बेटवा, कौनो बात नाय बा, ससुरारी में रहा तो। का दुलहिन सज्जे झोला झंडी लइके आए हैं, ई का होए? आवत के अम्मा ई रस्तवा में खरीदिन है, कहिन कि खरीद के लिहे चली। अब सासू अम्मा जात हिन बाजार तो उनका ताई झोला नाय रहत है, वही ताई खरीद के लइके आइन है। जा दुलहिन, एक ही दू ठो मनई लावत है, अरे तू तो चार पाँच ठो इकट्ठे लइके आओ। चार पाँच ठो ना है चाची, दू ठो एके हाथे में है, और एके हाथे में जौन है, एमे सामान बाटे, तो लोग के ताई मीठा लइके आए है। मीठा बनावे के जरूरत ना बाटे सासू अम्मा, हम मीठा लइके आए हई। अच्छा दुलहिन, चला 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 घरे में चला। हाँ अम्मा, गोड़ पिराए लाग बा, चला घरे में, वहीं बात केहू, यहीं खड़े खड़े कुल बात कइ लेबू। नहीं नहीं, चला चला बेटवा, दुलहिन के लिया घरे में चला। चला मोइली, चला घरे में। आज हमार घर भर गया हमार। एतना दिन होइ गया, बेटवा पतोही के बलौते रह जाई कि बेटवा आवा, लेकिन कहियो न कहे कि अम्मा हम आवत हई। अम्मा हमइन कहे फोन ओन कइके न बतावा, इनके फोन कइके न बतइबे, अम्मा के सरप्राइज देबे। जा दुलहिन। ए झिनकू बेटवा, चला दुलहिन के लिया के घर में। सासु मेरी है रानी, सुनो ये सखी, सासु मेरी है। अच्छा हे मोइली, हियाँ गाना खड़ी होइके ना गावा, हमरे तो बहुत तेज थकार लाग बा, तोका खड़ी होइके होए तो रहा, हम तो जात है घर में। हमहू चलब जी, हमरो थका लाग बा। जिज्जी एक बात कही, लेकिन बुरा ना मानो। पहिले रहा है कि झिनकू बहू केतना डरात रही है कि तोका देख ले एतना डराई जाइँ, लेकिन जब से दिल्ली रहे लागी तब से देखत हऊ उनके रौनक बदलते चला जात बा। जिज्जी तनचो नाई डराती, तनचो। देखत हऊ कैसे खाली झोला लइ लइ आई हैं देखावे हमरे सबका। हम्मे कुल पता बा छोटकी, कुल पता बा। अगर पतोह बहरे रहे लाग तो सबके कदर करब छोड़ देत है। देखत हो, जितना सर सामान लइके आए रहा होइहैं, कुल सर सामान ससुरारी धए उठाया। एक बैग, एक्को बैग लइके आइन? खाली झोला लइके आई हइन देखावे। हमें तो जिज्जी उनके स्वभाव अच्छा नाय लागत बा बहिनी, औते भरे में एतना उगरत हैं। जहाँ जिज्जी चार दिन नहीं देखो। चुप रहा तू बहिनी, हमरे तीन जनी खुदे है बोले बतियाए का, कुल काम करे का, हम उनका हियाँ राखब का? जैसे जाए लगिहैं तैसे कहब लइके जा अपने मेहरारू का, हम उनके साथे ना रह पाए। बतावा जिज्जी, आज 2 साल से दिल्ली हैं, दोनों परानी आए ना हैं, कितना सामान लइके आए रहा होइहैं, कुल सामान ससुरारी धए उठा। सही कहत हो बहिनी, लेकिन जाए दा, धराई दा जानो, हमरे जिज्जी केस मनई ना मिलिहैं जल्दी। हमार जिज्जी एतनी सभ्य हइन, न आज तक हमरे दुनो जनी के कुछ बोलिन और न पतोही के कुछ बोलें। हे बूढ़ा, सुबेर होई गे, जल्दी चाय बनाए के दई जा। ला दुलहिन ला, 1 घंटा से पहिले से तो कहता चाय बनाए के धरा बा, 7 बजे ले सोवत हू। हाँ तो चाची जी, हमार आदत पड़ी बा 7 बजे 8 बजे ले सोवे के। चाय देहे के बाद लाई के खाना दे जाओ। ठीक बा दुलहिन, लेकिन दुलहिन एक बात कही, गवने दोंगे नाही आई हउ, गवना दोंग तहार तो बहुत पहिले होई गे रहा, आई हउ परदेस से। अब एका ना सोच जात कि चार दिन परदेस से आई हउ तो बैठ के खटिया प खा पिया। ऐ सबके साथे साथे रहे के चाही। चाची जी, हमें ज्ञान ना द्या, हम हियाँ काम करे आ हई? हाँ, चाय तो बढ़िया बनाए रही। ए दुलहिन, चार दिन तोका आए होई गे, हियाँ खटिया पे खाना पानी ना केहू लाए के दे, चल के रसोइया में हला जानू, वहीं खाना बनाबा, चला बनवा। ए सासू अम्मा, हमरे खाना बनवे नाय आवत, हम एतना दिन दिल्ली में रहे है, तहार बेटवा बनइ बनइ खियावत रहन, हम नाय बनवत रहे, और हमें खाना बनावे के ना कहो, बनाए के दइ द्या। आ ए बहिनी, नाय बनावे आवत, तुम बेटवा से बनवावत रहो तू खाना? एतना दिन दिल्ली में रहो, 2 साल। वैसे बाटे, वैसे बाटे, कलुटवा झिनकुआ निमहुर काटा, तो 2 साल तक खाना बनवत रहे निमहुर काटो, मेहरारू के गुलाम बनि गे हैं। लेकिन चला, कौनो बात नाय बा, हुवाँ बनवत रहे ना, तो हियाँ न केहू बनाए के दे रोज। चल के देखा सब कैसे बनावत बा, सबके साथे हाथ बटावा। हम्मे बनावे नाय आवत, हम बनाए ना पाइब। का होई गे जिज्जी? कुछ नाय छोटका, हे नहीं हइन, आज चार दिन आए होई गे, इनका खटिया पे लाइ के खाना द्या, पानी द्या। एक आध दुई साल परदेस रह लीही, ये तो लागत है जैसे सबका खरीद लेहे हैं। देखा जिज्जी, आदमी देश परदेस चला जात है ना, तो ओके जैसे आदतिया थोड़ी के कम होई जात है, देर तक के सोवत है और उतना खाना वाना बनावे के आदत नाय रहत। यही हमरे लोग के साथे रहत रहत खुदे करे लगिहैं। उहे तो हमहू कहत है बहिनी कि चला सबके लगे वहीं बैठ के देखा कैसे बनत बा, बनावे सीखा। कहत हीं हम ना बनाए पाइब, बनाए के द्या हम्मे। हाँ जिज्जी, गुस्सा ना, छोटकी जिज्जी सही कहत हैं। अरे सब सीख जइहैं सब, यहीं रहत रहत अकिल होइ जाए धीरे धीरे। हाँ चाची जी, सासू माँ सही कहत हैं, सही, सासू माँ गलत नाय कहत हैं। तोरे सबके साथे रह रह के हमहू सीख जाब। तो चला सासू माँ, चला, चलत हई तोरे सबके साथे हम रसोइया में खाना बनावे। हाँ, इहे कहत है दुलहिन। अरे का जरूरी बा अकेले बनइबू? तोहर दुइ ठो चाची हइन, देखत हउ, तोहर साथ देती हइन। ए सब रहिहैं तोहरे साथे। हाँ ठीक बा चाची जी, ठीक बा, चला तोहरे लोग के साथे हम चलत है। अकेले हियाँ बैठे बैठे उबियाई गे। देखो जिज्जी, एक मारे कही गुस्सा ना देखावा। देख ले दुलहिन, खुदे चलत है मेरे लोग के साथे। हाँ बहिनी, जा जा, तनकी अकिल बताई दा उन्हों का अपने साथे लियाइ के।